A Mabile, per grazia ricevuta. D'un dopo di miesdì di plena estât, un ramaçut si crevà sot un pît scolç e da na planta altona, cence dâ un zigo, un frut si distacà e al plombà tal prât. Si sveà da l'imbast plen di dolôrs, tun sterp di osmarin, cun bromps e fueas in man. No 'nd era un fîl di vint, ator saltavin i çupets e crasolavin grîs platâts tal vert. Crodint di essi a tocs e imò dut intontît, provà a tirâ adun e vues e sgners, movint prima una man e dopo un pît, fin ch'al rivà a capî ch'a erin tacâts. Chel frut i eri jo. E mi riguardi dut, cîl, ramaç, vuai, odôrs, come s'al fos cumò. Di lâ a cjasa cussì nencje pensâ: Jesus Marias, ingòs, vosadas, berlis e salacor encje sberlots. Cul cjâf imò intronât ch'al businava, mi rampinai in pîts, po dolorant e ceteant, un pôc encje vaint, tegnintmi pas spaltadas, come s'i fos in bala, mi strassinai da Mabile ch'a stava in fonts da vila. Ta sô granda cusina frosenada mi distirà mieç crot suntun bancjon e, cence pierdi timp a fâ cuestions, mi regolà il poni sot il cjâf, cjalantmi fûr dai voi cun alegria. Po vierzè las mans come dôs vualas e, cence fevelâ ne domandâmi nuia, mes passà di lunc biel planc, biel planc, da cjâf a spala a pît, da pît a spala a cjâf. Di lunc in lunc, cence tocjâmi. Mi passà i siei dêts secs e nervôs, cualchidun stuart dai reumatics, ducj crevâts, fruiâts da creturas e fadias. E i vues disombolâts da gjamba e i gners ingropâts da spala tornavin tal lôr jessi, come s'al fos onzint o liniment. Jo tornât ormai a puest, mi sintivi solevât e la pôra era un riguart. Cussì atent i la cjalavi che me impensi imò cumò, lungja e gropolosa, magra come la fan, la musa duta na grispa, tai voi blus pierutas d'aur. Il nâs come na lama, cun narîs un pôc neras pal tabac ch'a usmava. Lavris sutîls riduçants come s'a mincjonàs. Sul cjâf un scûr e grant façûl, cun ricams ros e zâi sul cerneli e na picja di pinias jù pa schena. Neri encje il rest dal vistît, cotula di tela fin par tiera, che i scarpets nencje si jodeva, camisot cul cuel alt, pletutas sul stomi, manias lungjas, strent in vita, ma chês pierutas d'aur e il riduçâ da bocje. Par finî, barbuiant enfra i dincj, mi fracà di lunc, ma cence sfuarç. Mi dè un tiron a sec cence fâ mâl. Mi fasè alçâ i zenoi cuintra la bocja e mi unì i braçs devôr il cjâf. Mandi po! Pa prima volta i sintii la sô vosona: sacramentât di frut, tiriti sù e va cun Gjo. E jo la fè corint a varcs e ucinant di gust lei fin ta cjasa. Da agns Mabile a è muarta. No vei plui bisugna das sôs mans, ma la riguardi spes e i pensi encje a Sofia e a fia di Sofia, che dut chest e il rest che Mabile saveva e podeva, forsi encje lôr lu san, se jê jur l'à det. Era stria, era fata, era femina di ben. Di sigûr a lei e scrivi a no i vevin insegnât, misurât cul nestri metro era sôl inalfabeta, ma a leeva tar un cuarp, a leeva denti ai voi. A saveva dut dai vues, a saveva dut dal sanc, che in confront la mê maestra era sôl da fâ ledan. A saveva dut das jerbas, di impacs e di decots, e apena la clamavin, a lassava il so lavôr e no domandava un franc. Encje Nuti al sa di vacjas mil plui di un vetrinari. Il savê no si lu cjata sôl sentant su bancs di len. Parcè alora chê vergogna come fâ un cuintrabant? Basti il Zuan da Guartanuta ch'a nus dîs da dontri e ven. Miei di miedis e speciâi, i mistîrs ch'a praticava, ju saveva di sigûr. Ma nissun di lôr pensava ch'a ves alc da insegnâ, di vê alc da imparâ, sôl i biâts a savevin ch'a era buina di capî, salacor di rapeçâ. Lôr disevin: non è scienza, questa è superstizione. E podint, come na volta, te varessin cuistionada, leada tar na scjala, mudada in pignarûl o puartada in manicomi. Ma Mabile riduçant a leva pa sô strada, no si tegniva malpaiada e di lôr a s'infotava, no ju veva concorints, a i bastava la int. Ch'a sei muarta e soterada, forsi cence lassâ segno, forsi cence vê det dut dal so grant savê, ch'a no sei plui viva vuê, a è na pierdita sigura, ma lo stes, par chel ch'a à fat, par chel ch'a è stada, ch'a sei laudada.